Acara selanjutnya, Hikmah Maulid oleh Bapak Ustaz Haji Lukman Hashim, S.Pd.I., M.A. Kepada Bapak dipersilakan dengan hormat. Nappa ki. Mana mama tu ya, sudah ya. Ya. Kita dapat tahu no bani, disorong yang no mendek. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat Sajoanging, yang kami hormati Bapak Danramil, kalau saya tidak salah. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pada loni mai tu syukur maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engka manekki pada nappetotoro Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakae, de'lain akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi dengan peringatan Maulid ini, to pada mala bokong nawedding to pada makkacowe okko Nabitta, na to pada salama lino lebbi-lebbi ri akhira, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, natololongengi syafaatna ale malebbina Nabitta, salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah Maulid yang dirahmati Allah, iyaro ale malebbina Nabitta terkenal akanjakenna. Magi naterkenal, nasaba ale malebbina sendiri Puang Allah Ta'ala rampai ri lalenna Qurangnge makkeda, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'naki tu makanja sipa'na. Yang menjadi pertanyaan, makkeda magi ro kira-kira Nabitta nawedding makanja sipa'na? Iya ko iye ulle matu e toli madeceng, wedding kammaniha anakta matu, insyaallah. Ya. Pada meloki tu mite anakta makanja ampe kedona. Ada doa yang diajarkan oleh guru kita, ini buat orang tua yang hadir. Iya ko to millo doang, ko to pura massempajang, sempajang sunna, abbicara ogi ni. Bisa pakai bahasa Indonesia. Ya Allah, berikanlah kecerdasan pada anakku sebagaimana cerdasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah anakku berakhlakul karimah sebagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya muduai. Macca anakta, yang kedua, insyaallah makanja ampe kedona. Seterusnya, ale malebbina Nabitta, magi nawedding makanja sipa'na. Nah, iyaro Nabitta italusuriwi ambo'na riasengngi Abdullah. Ambo'na Abdullah yaseng Abdul Muttalib. Ambo'na Abdul Muttalib riasengngi Hashim. Jadi makkeda Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Ternyata iye ambo'na massossoro tau makanja metto. Terkenal. Ibunya namanya Siti Aminah, ternyata malempu to na makanja. Jadi ko makko itu pale, ternyata iyaro anana'e, yako melo i makanja, idi jolo tomatoa pakanjaki aleta. Marejjing isuro anana'e massempajang, yako idi sendiri tomatoa de' to massempajang. Marejjing isuro anana'e tutu ure'na, auratna maksud saya. Yako idi sendiri indo'e turi macambela-bela ko to jokkaki, massongkelli pakeangnge. Tenulla iyaro wijai parenta, nasaba makkeda, "Immakku lagi, de' namakanja pakeanna." Nah, makanya sini teman-teman bingketere, yako meloki mita wijatta makanja, idi jolo indo'e ambo'e pakanjaki. Yako engka ambo malempu, indo malempu, insyaallah jaji wija to malempu. Ini penting. Nah, seterusnya, iyaro nabitta sini tomatoa malebbi engkae hadire, wattunna melo jaji, batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi ajajiangenna nabitta, engka api okko Paris massebbuni taung iyaro, de' nulle mpampa mate tau. Tapi loi jaji nabitta, padam sendiri. Yang kedua, mega patung-patung sideppena Ka'bah e, iya engkae natale alena Amr bin Luhai. Iya. Orang kafir itu talai patung-patung sideppena Ka'bah e. Jadi itu biasa Ka'bah e napennoi patung-patung sideppena. Tapi meloi jaji nabitta, maruttu sendiri ro patung-patungnge. Ada yang paling hebat. Wattunna melo jaji nabitta, engka pasukan bergajah yang dibawa oleh Raja Abraha. Iyaro Raja Abraha mebbu'i seddi onroang pada kennana gareja di Yaman. Tapi degaga tau lokko ro, nalebbireng tello tana Mekka. Gangkanna nubbaki siriati. Makkeda ide na cocok. Lao manengngi te Mekka degaga lo mai. Gangkanna nakkuragaiwi melo ruttung iyaro. Pekko carana, napimpingi pasukan bergajah. Siaga gajah nakirim, bahkan di dalam satu kitab itu engka gajah makaloppo. Dega co loppo ro gajae, sampai-sampai narampe ro asenna gajae, engka asenna ro gajae. Yaseng Gajah Mahmud, taddampeng kapang kamai sapa Mahmud. Ternyata idi. Iyana ro gajae kaminang maloppo ro napong riolo. Ternyata iyaro gajae lettu yolona Ka'bah e, lettu mi sujud. Iyaro narennuang ruttungi Baitullah, ternyata lettu mi tappa sujud karo. Siladdani iyaro tu kampawanna todo-todo, de namelo makedde. Ternyata gajah ini tahu kalau itu adalah rumahnya Allah. Tidak lama kemudian, takkapponi nasengngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, nulle malewa ibaca ye. Aga iyaro? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Aga dega mitai Puang Allah Ta'ala maggau okko pasukan bergajae? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tayran ababil. Kiringi manu-manu Puang Allah Ta'ala yaseng burung ababil. Aga napagau iyaro manu-manu'e? Tarmihim bihijarah. Makkatenni maneng tekke tana ro manu-manu'e. Nappa narempeki ro pasukan bergajae. Iyako menurut dalam kitab itu, iyako teppai iyaro tanaero, nakennai ro sideta itu langsung meledak kayak bom. Batena Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hancuru iyaro pasukan bergajae pada daung-daungnge nanre ula. Jadi meka podakki. Engkalinga madecengi. Makkeda nigi-nigi melo solangi bolana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala tu balitta. Termasuk masiji'e. Aja lalo ga mannia-nia melo roca masiji'e. Iya. Engka tau lo pesantrengnge maccurita. Makkeda ko kampokku, Ustaz, engka masiji. Iyaro bali bolana masiji'e kebaratangngi. Apa nasengngi gare' maganggu ko subui. Lo mopa naseng matinro monini. Dega naseng nawedding putara-putara ero corongnge. Makkeda panitiae, taniaji tu sebenarnya masigi e salah, idi' tomi ha matengnga moto. Macai i, macai i bolang. Apa yang terjadi, tengnga benni, menre i, nenreki ro corongnge, pa naputa i, napangalo yasi i. Ini pegawainya kelurahan yang cerita sama saya. Aja no pulaki kelurahan aga. Nah? Iyaro panitiae, nisseng, iya mana nisseng makkeda cengai corongnge, paja mani moni. Menre mite penno wai. Penno wai, asa cenga makui, jadi penno wai, masola corongnge, rapa panitiae. Makkeda niga pura pakkuero, na seddie ga pura menre pakkuero, mana ka wedding kedo makkoro, tappa engka na mate makkeda, iyami tu nasa ya, anu pole boleh makkeda ga na wedding pakedo-kedo. Makkeda panitia laingnge, aja na mabela, iya na tu, malempu pa jalloi nasa. Engka na tau yutusu seddi nasa, Ustaz, lo mite ro. Nasero makkeda, "Iyana tu putai, ternyata makkeda bali bolana tami rumah sakit." Apa yang terjadi? Ditunggu dan ditunggu. De nengka nita disi na mate. De nengka nita disi na mate. Ini yang cerita ini pegawainya kelurahan. Dena metta mate tero pegawainya Departemen Agama, na sai tosi ku kampungku ya Ustaz, pada-pada bawang ero cuma carana beda. Na tembaki tosi. Na tembaki ero corongnge, seppo-seppo. Dega missengi, iya mana nisseng tauwe, malasa tomi ero pattembaki lettu mate. Nappa nisseng makkeda iyaro pelakunna. Nah, sekarang mau bilang hadir. Jaji nigi-nigi tu melo solangi masigi e, meroca masigi, Puang Allah Ta'ala balinna. Apalagi Ka'bah e. Iya Ka'bah e, de nulle te solangi pa sampai dunia kiamat. Magai engka pappalla'na Ka'bah e. Iyako meloki misseng pappalla'na Ka'bah e supaya wedding matu-matu ipake ro pappalla'na Ka'bah e ko bolata. Nah. Aga pappalla'na Ka'bah e? Iya tuturi nabaca maccenne teko mattawapai. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De nengka nappettu te mattawapa tu, iyami wingerrangi nappettu te mattawapa, la korona mana pappettu. La korona mana. Sebelum-sebelumnya saya mengantar jamaah, mendampingi jamaah tahun 2010, 2014, 2015, mendampingi jamaah. Maderri mangkana ka meka lo sebelum subuh, bara makura-kurang itu lo ka mabbau. Wih, engka mana tiru te maka di meka lo bara makura-kurangi tau. Jadi de nengka namakura tau. Pada hini apa sini tau malebbikeng ke hadiri. Iyanae gangkanna mancaji pappalla yero subhanallah walhamdulillah. Ah, makkeda gurutta pekko tosi pale ko melo ipake ko bolae. Iya ko to melo na matinro, to mala na wijinne, to tudang-tudang mangolo ko kiblae. Mangolo kega ki okko kolo mangolo kiblae. Mangolo reki, oh, pada mo itu pale ko masepe. Iye, perlu ipahang ero, Pak. Detu nawedding tuturu pa makkeda mangolo reki, pangkana jamaah pura pusa ko Madinah. Melo massempajang ko hotel e, loi mangolo rai. Kekadena ngolo rai te koi. Mangolo apa nase? Mangolo aga koi lo selatan? Lotang. Aga koi, pakku masepi lotang, maniang, ya. Apa iya tu Madinah, manoranna makkanunrui. Inatu nengka haddesenna Nabitta makkeda, aja lalo gaga teme sibawa jambang mangalo manora sibawa mangalo maniang. Pusai tauwe makkeda, "Manengka?" Tania naseng haddesa iye. Makkeda, "Manengka tania haddesa?" Namannessa haddesa nasa, "Manengka nasa yaccatte mangalo manora sibawa mangalo maniang, to mangalo kega na pale? Ta mangalo ku naro naseng orai. Yang oleh Ka'bah e." Ternyata haddesae okkoi Madinah na pura tauwe Nabitta. Itu hadis hanya berlaku di Madinah, dena berlaku ke Indonesia karena posisi tidak sama. Nakiro. Nah, selanjutnya, iko to melo na lewu, to tuda-tuda cinampa mangolo ko kiblae, pura iyaro, bacani jolo, ifallakini bolae. Aga ibaca, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar," samanna irite alewe maccenne ri bolae. Jadi, tujunna palla ta? Apa kamma tujunna mi bawang alirinna, nangka pauta cappu tu? Tujunna ro palla taro sappo taro rekero, ya, sappo palla. Iyaro samanna irite alewe mappammula ki ko pentunna, nappa maccenne ibaca toni ro subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lettu sikoro. Ipaggenna ketellu. Iya ko gennani ketellu, makkeda gurutta, kafuni nasibawai la haula wala quwwata illa billah. Insya Allah, iya ko tabaca iye samanna irita leta maccenne, saya yakinkan insya Allah degaga kecca-keccai bolata ko engka to melo makkajaja. Pekkoni, Ustaz, ko baca mate teddettu motorokku. Iya ko engka baca iye, namamalakeng iye, nengka teddeng, melo tulunga. Tuda-tudakki jolo nawa-nawaiwi dui aga talliang motoro. Iya ko kenna nomoro, taroni teddeng. Itu berarti naccenni Puang Allah Ta'ala ipake anu harangi lo masiji. Saya minta maaf ini. Seterusnya. Jadi, inilah Baitullah, degaga to mulle solangi. Pasukan bergajah yang mungkin diperkirakan, "Wah, dena ruttu nasaba eganna pasukanna," tapi dena puelo Puang Allah Ta'ala. Mega guruang koe. Makkeda agi-agi tapuelo na dena puelo Puang Allah Ta'ala dena kejajiang. Namo melo maneng seddi lino, ko cia Puang Allah Ta'ala, de to najaji. Tapi ko meloi Puangnge, namo cia pakkampongnge. Kejadian di Palu. Teta mana tu ko televisitta. Degaga melo kejadian ero, korbannya luar biasa. Baru-baru ini kejadian di Maroko, ribuan orang meninggal. Tapi Puang Allah Ta'ala puelo degaga ditahangi. Itu. Nah, sehingga sini tau malebbikeng ke hadiri. Gangkanna, iya nangnge wettunna na pasukan bergajah ini dihancurkan oleh Allah, iyanatu yampengngi Nabitta lahir pada tanggal 12 hari Senin, bulan Rabiul Awal, tahun gajah. Dega tahun nakor, makkalami tahun gajah. Apa maksudnya itu? Karena pasukan bergajah pada waktu itu. Dena puelo Puang Allah Ta'ala kejadiangnge. Ilae, seddi contoh batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi ale majajangenna, ale malebbina Nabitta. Seterusnya, iyaro Nabitta magi nawedding namakanja sipa'na, di samping nangnge ambo indo makanja, mala biasa engka tau iruntu makkedawi cantik pa anakna, iya nasi, emakna memang. Bapanna magaretta, emakna macantik, jaji nae macantik. Itu kan yang sering kita lihat. Yang kedua, iya ko meloki insya Allah wijatta yewe madeceng lo maccori Nabitta, jauhkan makanan yang haram. Ite Nabitta tabe. Nabitta beccu mupi nappitangi iyaro tidak menginginkan hal yang haram. Pekko carana? Yaitu Nabitta, Bu, duampulengi tampu'na mate ambo'na. Jaji itu Nabitta de nengkani tambo. Sekalinna jajiwi enneng taunna mate kasi indo'na. Yalekko nenena, arua taung umuru Nabitta, mate topa nenena. Ha. Nabitta tania emma'na pasusui. Tania. Makkeda magi na tania emma'na. Iyaro Sitti Aminah, iya ko nalai ana'na, nagendongi lo kasi pasusuiro, tappa ningerra silakkainna. Massi nyawana. Makanya de nulle kasi pasusui ana'na, pakko nariwa si, nariwa iyaro ana lo pasusui, ningerra silakkainna, makkeda we de tongji kasi nangkani tambo'na anakku iye. Jadi itu Nabitta, nampai Nabitta tu matanre barakka'na, nasaba magai, tampu'i, namate ambo'na. Makkototu na makkukewe. Iya kongka anana e tampu na mate ambo'na, matanre tu barakkana tu nanae, biasa nala te pabbura becce. Te samuga. Makko matoko to? Engka kejadian ko ikongka to beccero koro Sidrap biasa okko banio. Ya kongka beccero nakaraba na baca salawa sessumi, Pak. Luar biasa. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, iya tu Nabitta, wattunna nangnge ro dene pasusu ko makna, yala pasusu jolo okko yaseng Suwaibah. Engka makkeda tellungesso mi ko Suwaibah, nappa yalekko nenena, yaseng Abdul Muttalib, tettonni ale malebbina nenena Nabitta kuro makkeda, "Niga tu lo pasusu appoku?" Menre maneng limanna makkunrai wettiru, makkeda, "Iya, Pa." Apa iyaro makkunrai tabe, Bu di? Iyaro makkunrai wettiru saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, mega kasi makkunrai to mato maga senaro, malajama-jamangi mappasusu anak lolo, nappai waja. Ukkutana makkotir saba serrangi. Massappa dui tauwe. Pekko je Bu ko masesse keadaangnge, battuanna kung kaweddingi jamai pasusu anakna tauwe nawajaki. Padahinya apa? Iyaro wettunna nennangnge nene Nabitta makkaniga lo pasusu appoku. Menre maneng kasi ibu-ibu koro melo e mappasusu. Tapi makkali nenena Nabitta, "Oh, poda memanni, de tu gaduina, de tu gambona." No maneng limanna ibu nasa, "Uh, lebbi madde." Natolomi pagaji, lo konde tu digaduina. Itu pagambona. Padahal ini apa yang terjadi? Neki engka makkunrai seddi, menre limanna. Maka dede engka duina, degaga duina, iya pappasusu itu appota. Apa yang terjadi? Iyaro nenena Nabitta, dena tappa nabbareangngi appona. Dena tappa nabbareangngi, nolli jolo, taali ko jolo mulawe. Natanai makkeda, "Masmuki, niga setta?" Makkeda, "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iyaro nenena Nabitta dena tappa langsung nabbareang, nanawai jolo iyaro makkeda, "Aga bettuangenna ro Halimatus Sa'diyah? Cocok moga iye male appoku e." Tapatterkang nama itu, Bu, itomi tu idi okko pakkampongnge. Yanggap biasa mi asengnge. Agi-agi kejadian ni mana itu nambakeng anak nasenna. Iya, engka ya sikampungku, Pak, Latisong asenna anakna. Itanekko gurutta, "Kade manengka Latisong asemmu?" Nak naseng, "Mattinju mi Tisong ujaji gurutta." Tania curita iye. Saya ajar itu anak itu. Iya. Engka to anak gurukku ko Alia, niga senna? Agnes. Agnes. Saya suruh mengaji, "Siapa namata?" Bilang Agnes. "Manengka Agnes asemmu?" Makkeda, "Aseng terkenal pakkelongero Agnes." Kan nissa moga matero Agnes. Tania selleng. Tapi begitulah ibu-ibu. Makanya alena, niga senna, Abdul Muttalib, nenena Nabitta, natanai jolo, makkeda niga setta. Karena nama itu adalah sebuah doa, Bapak Ibu yang hadir. Aja sembarangan teringaseng nata. Iya ko de tissengi, akkutanaki okko ustaz, imang ya ga? Itu? Manyameng mutu imangnge yonre makkutana pakkalolo mupi. Battuanna nangnge, de topa tu nacappureng ngaseng. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir? Ternyata nanawai makkeda, "Oh, yasengnge Halimatus Sa'diyah makkunrai manyameng kininnawa." Perempuan yang selalu bahagia. Weh, makkeda Abdul Muttalib, "Cocok ni. Idi na male appoku. Makkotoro di ibu-ibu, tabe di pembelajaran ini. Iya ko meloki salai bolata, aja na sembarang tau tareang anakta. Inatu na mega culena nanae, sembarang tareang. Lao koro bali bola, maccani lettu arawe napalisu. Aga paggurung koro, ya gurui amiccui. Akkeda ko telaco. Lettu bolana, ambona nakkeda telaco. Siapa ajar begitu? Di situ. Karena sembarangan kita kasih anakta. Apa yang terjadi, Bobi yang hadir? Nalani Halimatus Sa'diyah. Nalai lo bolana. Engka kampong yaseng Bani Sa'ad, lebbi 100 kilo jarakna pole tana Mekah. Nabawa kuro, ternyata aga hikmana. Ini bukan sesuatu secara kebetulan. Tapi ini terjadi, semuanya sudah diatur oleh Allah. Magi Nabitta nibawa lokoro supaya jauh dari keramaian, supaya jauh dari pengaruh. Kan itu nanae malomo mitte ko kotai to? Malomo mitte cule, baca, okko sipulungi mega. Jaji ro Nabitta, ibawai lokoro. Magi nalettu koro bolana Halimatus Sa'diyah nalesserang. Maneng ka macommo maneng ero bembe'na Halimatus Sa'diyah, apa magai? Mawella manengi serrina, mawella manengi tumbu-tumbuhangnge, magai? Engka to mabbarakka tama bolana Halimatus Sa'diyah. Nigero mabbarakka, nakkeda iyanaro Nabitta. Saya sedikit tambahkan. Inatu yampeng tasidde kampong, engka to mabbarakka. Ini perlu diperhatikan. Apa ko dena gaga to mabbarakka ko kampongnge, malomo tu pole abalae. Alamo decenna tappengkai matta. Ko weddingi tale sarai. Onroi. Tengkalinga mo bu. Tadi malam saya di Wajo, di terminal. Seorang ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Iya. Magai, ko tapoji makkeda, "Wih, dena ji pokokna imaji." He. Lono mi nak, lono mi, pojiki. Kere, magi, puaji kare. Engka anakku nak. Kere deji gadi ka, lo banno mai. Aja na pikkiri kiro. Tabe, de mabonga-bonga ibu e. Engka silessurekku iya makkunrai lima. Di tabe, lima makkunrai silessurekku. Dua ka masilessure burane, pitu ka sibawa. Wattunna engka latturi nomoro siddie, napodanga to matoe kedena, engka latturi silessurekku tu nomoro siddie. Makkeda ka suroi lo mai. Pada-pada mukki selleng makanja mo ampena suroi lo mai. Kade siaga ni yanunge dako aja na tapodangi, pokokna sia-siagi nulle lo mai. Terima. Dena genna seminggu, engka si lamar nomoro dua. Iya sio napodang, ero pabbicikna. Kade sa engka to na silessurengi melo kono tatui, ka magi pale naseng. Siaga uang panaina aku sia nulle. Kade pe ku yasa ka sia nulle, bawani melo ka pakadambangi dua. Jaji. Wattunna na jaji engkani te mapenre dui, lo bilangi te dui, adakko aja na mu bilangi, baca banni Fatihah na barakka. Pusinni bali bola, pattuli melo missengi makkeda sia menre. Pusingi. Ka yaro wita ro lasaro ko kamponge nengka tau makalettuki, tappa itu nakkutana sia menre to. Iya pu ya upoda memanni silessurenge aja gaga paui. Lettu makkukue. Iya. Bennengi engka makkutanangi makkeda siaga menre lo upoda memanni makkeda loko go tambai ko dena genna. Nappa kalellenna makkukue bu to? Iya ko engka biasa makkutana makkeda sia menre, nasedding alena yase-yase naidi, nalurui poda maega, lemmu nyawana podaki makkeda de to gaji muabbelle. Itu, wah kede, sia menre ndi, 100 juta, tongemu gaji. Aja na pole makkutanangi. Iya po ko dena pau. Iya, lettu makkukue. Saya minta maaf dengan sangat. Dua iye upakkadamba sini tu makkeda engka ya prinsip wakkatenni makkeda cedde genna to mega cappu to. Takkatenni. Iya, sala tapojini. Iya, sicoco agamata apalagi, bawa sekalian, tabe. Iyanatu mega makkukkuewe tomatoe, deni pakalebbi okko manittunna nasaba duimi narencana. Napa nomoro seddi duie? Hati-hati. Orang yang mendahulukan materi daripada agama, hati-hati. Engka ancamanna Nabitta. Man tazawwaja imra'atan limaliha, nigi-nigi poji sidde to nasaba waramparang nakkattai, lam yazidhu illa faqran, degaga tambayang ibanna pakkerekeng simata. Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha, nigi-nigi tau poji sidde to nasaba abbatirenna mi nalellung. Tengkalingi. Mau darah ini, mau darah ini, tidak mau kau tidak darah ini. Maka Nabitta, lam yazidahu illa dana'atan, degaga tambayang ibanna atunangeng simata. Iya, nah yang saya banyak lihat sekarang itu, mereka mengedepankan materi daripada agama. Tabe, Bu. Iya kongka tau matanre pangka'na na mabela pole agamae, inatu sembarang mi nagorangi tau. Aja na jolo makkeda tauwe, sijitta lagi ko matanre mega duina, na mabela pole agamae, nallupai sappisenna. Saya minta maaf ini. Magi wisseng makai, mati wisseng sa, na biasa matoi ala yoloi. Deje na jampaki pa makkeda, de tu pada. Iya, mungkin ada yang pernah merasakan ini. Tapi engka pappasenna ero gurutta rokko masseimi makkeda, "Iya, nakko digammang aku iko akkalawakki na mega duita, tappa mega tu sijimmu." Makkutung. Iya, nakko tollo maccarama, kukkewe lettuka kega pa lettuka Kolaka bahkan sampai di Papua. Ko puraki maccarama siddi kampung samana tu ringka sijitta. Masijikki tu, Nak. Ya, alhamdulillah. Itu. Ini saya ingatkan. Jadi, iya kongka tau matanre duina, na mabela pole agama, inatu sembarang mi napodakki. Matanre jabatanna, na mabela pole sengi agama, sembarang jimi nagorangi tau. Engka nengka iyundanga maccarama, Bu. Esena Soppeng. Nappa ka tama ko yawana pestae, mabbici-bici ni te. Kali iya garu nasana nae lo maccarama. Ini sudah berapa tahun yang lalu. Apa ya, itu macai, semua makan beccu ka jadi. Asa ka apa anak-anak. Sekalinna tu dan nak tu dan riolo. Engka to matoa koro Ibu Aji, capa aja giling mita, Kak. Ku pura si Kak nita, mabbici si. Adakku iya si Kak apa nak bicikeng iru. Wih, ya tungang, maddeppe. Ini kejadian ini. Jadi wettuna maddeppe aga napodanga? Tabe nak, cinampe di maccarama. Napodanga makkeda cinampe di maccarama na, engkana sello na lawi benena bosse. Napodanga makkoro. Jadi saya ceramah tidak sampai 10 menit. Pura ka maccarama, linona pemang, engke pemang iro pabbici lisu, mata cinampa mi. Adaku, "Agi asa Bu Aji?" Nasa mo si jakku makku miro, adaku, "De na cocok to menre Pak Noni." Lesu. Saya tidak persoalkan itu. Lisu lo tu dakon rona. Engke punne acara macai. Bayangkan, Bu, egana tau penno yawana pesta e, okko tofa yolo. Engke punni acara majjello-jello ko yoloku, stas. Ettate naseng lo hubungi. Nappa lettuki naseng koe. Maccarama, maga ta cinampa mi? Na dena ganna 10 menne. Kata dampengi kapungkenna pura ka makkeda cinampa ni. Macai. Tettung. Kega macekku sa, kega makkeda cinampa ni? Jello ka naseng. Ya iya, de wette yolo, tapi macai ladda ni. Macella ni matanna. Makkeda to na jelo na koro Bu Aji. Bu Aji. Tapi makkeda aga napodanga wettiro, Ustaz, tamu iyaro maneng katengkalinga bacana ero. Naiya punna bolo ko iya teleponki iyaro tamu mi. Kata dampengi kapong, de wisseng makkeda tamu. Coba, jadi seddi pembelajaran, Budi, iko ko ki bolana tauwe, unrana tauwe, aja ne di mengatur. Makkono bawang. Ku laoki bolana tauwe, taruntu kaderana, maunriasi ajin, aja nu wette. Makko banu, aja ne ku matur. Ni kan misa ko pura teme coki. Wih. SMA aja nang kompak ku kaderamu, mana, mana, mana. Aja ni ko matur, de missengi. Itu. Katu maderri tu, lo jokka te bottingi, alena mapatta aja. Lettu, alena tu masih kak lisu. Ulu aja na mulau. Te tania cawa-cawa, Bu, iya, saya minta maaf ini. Iya. Ina biasa maderri mi, Bu, masalah. Makkoniro magai, iya kongka yase onrota na mabela pole sengi agama, marommo na pakariawa tauwe. Iya, ussa matoale ko ka makko jero ko to biccu. Okko Madinah. Loka massempajang mangaribi, tappa engka tau sideppe. Kade dari mana? Ka dari Indonesia. Kaji apa? Kaji plus. Udangi. Gini, apa usahanya? Ala atikku ilalang napandang ente si kata wei. Maka dia roka apa? Maka iro waktu iro tahun 2015, oh sekalian, itu kan berapa tahun yang lalu. Jadi, napodangan siapa usahanya sampai bisa ini haji plus. Saya bilang, "Tidak ada usahaku, Pak." "Kenapa boleh bisa haji plus?" "Kak, saya mendampingi jamaah haji." Oh. Pammasena Puang Allah Ta'ala, degaga diku, keteluna mendampingi jamaah, tennia diku, semuanya anugerah, anu gratis. Barakka'na, Pak, disseng agamae. Iya. Nah, saya lanjut dulu, Bapak bilang hadis ini, teman-teman bikin kayak. Jadi, iyanaro nangnge ale malebbi'na Nabitta, tamani okko bolana anu, maga senna, mupa maneng ero barakka, Pak, maga nasaba tau mabbarakka. Makkoni tu siddi kampong. Yako meloki midi to mabbarakkaiki siddi kampong, imangnge. Saya minta maaf ini. Imam itu adalah jama-jaman Nabi. Yasengnge imang, jama-jaman Nabi. Makkeda gurutta Sengkang, nigi-nigi bola nenreki imang, padai tu lona Nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere okko bolae. Lebbi pakanja'na iko pancaji manittui. Monro bolae? Agapi. Deh, tapi kiriki mo bacaku iye. Aja namate Pu Imang, pokokna. Tajenni matu Pu Imang. Apalagi sedding engkana mellengi kulkas agaro. Tajenni. Pokokna monro no ko Sajoangi. Iya ko makanjai pahang ibu sekalian, boleh. Ada buku yang pernah saya baca, seorang ulama besar berdiri di mimbar. Aga napodangi jamaah, saya katanya punya enam anak orang, enam gadis. Siapa yang mau datang melamar, silahkan, yang penting soleh. Apa yang terjadi? 1 bulan, enam gadisnya habis. Dinikahi orang. Nasaba magai. Tania metto orang para nakata, yang penting soleh. Tabe, makkeda kitu kapa magi nengka mabbarakka imangnge. Degaga to millo doangi pakkampongnge wekka lima sasosiwenni kecuali Pu Imang. Tabe, Pak, idi lagi kapa tu mau bali bolata de tu nengka talo doang. Engka mo biasa maderri melo doangi bali bolana, nelo doang mi sojo. Tanna podo sojo. Mana ke mana siapa aja minri dalina. Ih. Nah, kan ne siriati. Tanna cocok sekali, saya minta maaf dengan sangat. Jadi, ya tu ya sengi, yang peng itu to matoatta riolo tu, Bu. De na melo mappabaca ko tenne imangnge. Coba, magai tenniro bacana nakkatela ada iyaro kongke hadir ko bolana. Saya sampai sekarang, ya ko pura kasi melli engka uli muanya, pura melli oto, selle oto ku olli, po pegawai Israel lo boleh milo doangi, mabbarasanjiangi. Degaro wisseng melo doangi, macca ka. Melo doang, wedding jaji de to tabe minta maaf. Wedding jaji ucau imangnge melo doang. Tapi tenne iyaro, dega misseng iyaro imangnge tarima paddoanna ku Puang Allah Ta'ala. Idi tuli melo doang, dene disseng ke tarima ke Puangnge. Makanya Nabitta, mintalah doa kepada semua orang. Karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Batena pakalebbi te imangnge, Bu, tita yang biasa ke tanah suci. To, loki Mekka to, tege-tege imangnge. Taranna tu polisi mampi imangnge. Tita moi. Taranna polisi mampi imang ku tanah Mekka. Biasa loka majjama, namo jajuna de tulle gessai. Biasa ke tita polisi nampi mata. Upau to koro Wajo, maka kongka imang nyampi ko polisi, tikkammi tu. Minta maaf ini baca, Pak. Tapi coba di Mekah. Tabarajika tu, taranna polisi mapi tu imang, lettu menre mi marae. Makko siro ko lisu, nantara si lesu. Luar biasa, batena kenapa? Orang paham imam itu adalah orang yang luar biasa berkahnya. Iya. Gangkanna sini tu ngedere, mo melo mappaggere manu to matoa riolo, melo masara kuburu, nolli tu imangnge. Ih, apa iyaro melo hadir ya ko bolana? Makkukke to mana tu manre dene jampangi imangnge. Iseru wita lasa makkukke. Iya ko dena bua asewe imangnge tanro-tanroi. To? Kada ilo kapa iselle imangnge ke make nasa serraji. Mana ke imangnge mutanro-tanroi? Sekalinna duppe ase nalupai imangnge. Ora kejadian ko kampongnge. Tellu tau mate na duangngesso. Kaka ero te, kasi pa ero wettunna mate ero bali bolae. Loni te makkiaki buru, iyaro pakkiaki buru, tappa sala ajena. Buang. Tabbempung ulunna ko batu mesae. Mate topa. Iye, jaji dua to mate to? Sasso. Bajanna pura lemma iyaro, mate topa bali bolana. Jadi tellu tau mate. Jadi engkana to mubbi ka ajena to puasenna. Almarhum Toni. Makkeda sas, jolong di. Kagaro naseng, makanja kapa iselle imangnge. Napodanga ro? Ka magi, iye, naseng, dega je miti pella-pella kampongnge. Tellu tau mate duangngesso. Kakak keke nasekkero. Adakku, ba, wedding sei tipagau, tapi melo tulunga iye, makkedaka. Lo muki gesellai. Podang makkoro, tapa makkeda, de wissengi naseng itu mancaji imang. Tero, jaji namo to matoa ko de nissengi, de na cocok yakka. Namo malolo, ko iya engka pahanna. Apa itu isengnge imang, de na macca mi mangaji tauwe, engka patajawi'na. Engka pacedde bahasa Arabna. Aja kamma makkunnu iya, alena bani lo doangeng. He. Iya ko engka imang makkeda, "Allahummahdini fiman hadait wa afini." Ai, digata wata tu pada memang namu digata wata. Tapi iya ko engka pahang agamana, engka bahasa Arabna cedde, "Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait." Makkotoro ko melo doang itu ri napatujuki, nasamagai, napahangi engka pahanna. Tidak sembarang harus jadi imang. Jadi namo malolo, Bapak sekalian, yang penting persyaratannya termasuk di sini balik. Engka papalana. Maka tu tu mata ko degaga pala antelo mancaji imang. Ko kulyabanna pala na keluar eta toni de na kapala-pala. Callattu. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'budu, wa la ana abidun ma abattu, wa la antum abiduna ma a'budu, wa la ana abidun. Callattu. Mette mammungi munri settorokona. Jadi de na wedding tu tabe, de na wedding sembarangan tu mancaji imang. Tak boleh. Jadi ku tasedding makkeda kani mata makanja e, api. Itu. Tania makkada cawa-cawa, nekia begitulah pemahaman saya tentang imam bahwa ternyata itu berkahnya luar biasa. Nah, tadi saya katakan, wattunna na ipasusu, tabe di, tabe taddampengika bua. Wattunna na ipasusu Nabitta ko Halimatu Sa'diyah, de na loko ero sebelah kanangi de na melo. Itu siro Halimatu Sa'diyah, de itu sana melo pasusu ko kiri, nasaba digauwaina. Iyana Nabitta de itu namelo koe, nasamagai engka anakna Halimatu Sa'diyah. Bettuanna tania nukku iya tu, de namelo malai. Sekalinna coba-coba sebelah kiri, tappa masuena. Okkoni Nabitta nappitang makkada, masih kecil sudah memperlihatkan kejujurannya. Tabe, Bu, kaseddi curita iye. Riolo engka yaseng Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak bolong-polong. Deje na mabolong, malotong. Ti? Biasa lo Mekka taruntu te maka lotong. Iyaro Al-Mubarak kallolo, tapi mabolong, pajaga dara. Tapi makkeda rajae, "Olirengnga ero Al-Mubarak, engka seddi wengkalinga makkeda engka naseng kallolo koroe, mabolong-polong, tapi malempu, olirengnga ero." Yolli. Agi podang ko rajae, "Melo tulung ana, jagai ana darakku." Makkeda ero Al-Mubarak, "Iye, Pung." Najagai dara e. Berapa bulan kemudian, iyaro rajae melo manre buah delima. Jadi napodangi Al-Mubarak, "Mubarak, alenga garena delima ciddi, macinna-cinna kasa di manre delima." Sekalinna lo mala Al-Mubarak, nanrei rajae, macukkapo maniha. Macai rajae. Gujur mulawai. Manengka macukka marekka na imelo yanri kagaewe. Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka Puang, de iya wisseng pasilengi macukka siba macenningi." Kede manengka tamu najjaga dara, kede taddampengka, de nengka wanre sana daratta. Sipongana naso jagai, de nengka wanrai. Makkeda rajae, "Magi de tanrai?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka sesuai perjanjian atas tasuru majjagaiwi." De takkeda anre kumpuji-pujiwi. Takkajenna rajae, makura-kura teppe'i, nolli maneng paddara'e, natane tassiddi-siddi. Apa tu nero? Dia mereka tambahi. Tapi cek di. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir? Makkeda rajae jolo, magi muciang manre nedi jagaiwi. Makkeda asa, makkeda ki puatta jagaianga, dekkeda takkatanrei. Yang kedua, naseng Puang, de umelo patamai wattakku anu de napuhallalakangi Puang Allah Ta'ala. Tengkalingai. Aja iyana kota nanutta. Pada akhirnya apa yang terjadi? Takkajenna rajae, terharu rajae. Gangkanna napodangi makkeda, "Mbo, cocok ni. E, meloka mappallakkai. Niga na cocok." Makkeda Al-Mubarak, "Sappai malempu e namitokku Puang Allah Ta'ala, Puang." Makkeda rajae, "De to nambo gasa di malempu ko tania idi." Makkeda Al-Mubarak, "Idi meni, Puang." Pada akhirnya tabe, seorang raja, anaknya cantik, anak raja, pokokna makanja, nonroi mani kanja e. Dia rela nikahkan anaknya dengan pemuda, pejaga daratna, bolong-polong. Magai, tania modele nakkatai, tapi alampurenna sibatauna ko Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Begitu dinikahkan, sialani, berapa bulan kemudian, hamil, seterusnya, lahir seorang anak. Iyanaro anak e maloppo, yaseng Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Mancaji panrita, nasamagai, jauhkan dari hal yang haram. Tabe, Bu, ah? Iya ko meloki mita anatta mattuju ri agamana Puangnge, jauhkan haram. Tapi sebaliknya, iya ko engka wijatta tuli anu harangngi patamaiyangngi wettanna, tabe, de nulle mattuju ri agamana Puang. Tinullei. Naiya mana wita makukke, mega to mengandari naseng alena de ninnau. Ko mitte kaluku ko darana tauwe. Nasaba dalle loppui. Wah, dalle harang asenna tu. Nasa wittemi, namo to punna darani tette tommi kaluku e. Aratta adanna jolo to? Jadi intinna ko tania daratta aja talai. Saya minta maaf ini. Jadi ko engka bapak e pole kaluku tatanaiwi, ya ko de memang gaga dara kalukutta tapoda memangni. Kere, mana ka kaluku? Kere anreni ha. Ai, kendo si mualai e. Nasa de e okko daratta muno taddenne. Kan engka to mentari makkoro. Kalukunna tau e tapi mattekke buana taddenne konta. De nawedding iyala. Ai takkeda. Anutta ne e apa konta taddenne. Nulle ke tolong mala sartu riti mangko taddenne kutu. Idi meni missengngi alita makkeda ko tania anutta aja talai. Makkotoro idi bapak e. Ko engka ibu e pole gore-gore poda memangni. Millau moga. Amaro moto tu maddareki pappa botting kasi. Kade dua sapi ugere na cagenna gore-gore. Kamana kan sedih seng apa mau pernilainya tu. Ai. Tapi minta maaf, lebbi mui ko iya podaki tu. Kade toto sikampong. Iya apa ko imang itu de lo podaki. Ko iya upodangngi. Makkeda, na de nalengngi, naleangngi punna acara aja lalo tale. Tapasiangka ammai yaro, de to anak tu sekalian, sipenne gore-gore tabawa lo bola e, nanre beneta ciapa aja marussa, nanre langkai ciapa aja masussa, nanre wija dena mattuju ri agamana Puang. Ha, naiye sengnge jama-jamang makkukue tabe. Engka maneng lalenna te majjaja sipa, tapi idi nonre ujiang. Iye, pabbalu, wedding majjaja sipa. Ko makkola'i, wedding nakurangi ola'na, wedding nalangga ola'na. Itu, tapi ko makanja pahanna, natambai taccedde. Pammetere, itu engka biasa tu, mabbaluki mammetere. Tasseddi bassenti takurangi, seratu pangelli, seddi metere, natetala. Bukan hanya menipu, mengambil barangnya orang. Apalagi narekko tanana te tangalai. Engka to tu mentari pappalla, ciapa aja letti palla'na. Pole ka makkatobba, okko masigi'na attarungkuangnge Sidrap. Tania attarungkuanna masigi e. Masigi'na tarungkuangnge yolli ka lo makkatobba. Pura ka makkatobba, engka to mewa ka majjama. Makkeda, "Sas, dega tissekka, ka lupa-lupaiki sedding, Pak." Naseng, "Iya, nasa to pole ko karo e." "Kau, iye, wingerranni. Maka itarungkuki ga?" Naseng, "Iye." "Ka magi itarungkuki?" Naseng, "Mallagaiki mana galung siwettaka silessurekku ko galungnge. Lawuno silessurekku." Ka, we, mana kala munyawata munu silessuretta, aga napodangnga wettu ero, benne metto sastani ampuno, le nampunoka. Aga ero gara-gara mana e. Dena mettang kasi tomatoa. Mewa ka majjama, terri kasi ero tomatoa. Maka itarungku toki wa, kada iye na 5 taung. Ka mage nasa, lo bai nasa saddang ero bali darekku. Wih, mana ke matteru mate? Saddang pakkali. Ah, oke, saddang. Linggis. Ya, linggis to. Nabai gare linggis ero lakka nabai darekna. Wih, matteru mate. Makkada ka magi memang itabai nasa. Mana ke nasa mangingngi na tuli makkada maja nakke tu letti-letti palla'na. Tei. Nigi-nigi male tanana tau e sijakka, iya tu tana e tu ipaggino-ginongngi matu seri mundina lettu tana pitul lapi. Jadi intinna, aja talai ko tania anutta. Jagai anakta. Kalau anakta melo manakki tu mita anakta madeceng, iye, ko pada-pada nangnge maccaramai, luar biasa, masagi nangnge ko makke bos kelangngi, tettongnge, uh, tettongna jolo aja tu maccarama, tettongmu jolo. Iye, engka pengurus masigi napodangnga nasa iya, Ustaz. Lebbi mabbingkung isi di hetone tettongnga ko tu. Mabbaca sumbangan. Mun rajinna, apalagi ko maccarama ini. Ini sudah ada bekal bagi yang hadir. Iye, nenek nangnge, ko ipatama pesantrengnge, isuro mala jurusan dakwah, insya Allah, luar biasa. Amin. Iye. Nah, itu iya seberakana luar biasa tu. Jadi, tabe millau tulung engka maraja, loki mite wijatta madeceng, jauhkan dari hal yang haram. Ambokku iya, Pak, pabbalu piso. Kato masepe kato, balu piso, bangkung, indokku makkotoro kasi, malellu pasa. Tapi tomatoa newe, pajani. Biasa lo mabbalu okko Attapangnge, lo mabbalu okko e, aga asenna, laleng lo Siwa. Kuro biasa mabbalu ro, sekainna pena lo pena cawi kasi, ko ni Cabbengnge, Soppeng. Gangkana lisu di pammasena Puangnge. Engka nengka upodangngi tomatoa e makkada Ambo, aja lalo takkada baja ko tania baja. Podangngi tomatoa e. Aga napodangnga tomatoa e wettu ero almarhum, na lebbi moi iya ija sipakeng naiya ja sipakengngi tau. Makkada ka magai nasemmi tauka nappatamai wettatta anu de napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi iyaro ditu yakkatenni to. Yakkatenni tero. Moi di tetenna tadi ni, ala ko tena nutaji ji, malai. Ko tena sandala mo aji, malai. Ketu wita makkukue ini seppa silengngi sandalana siba sandalana tau e. Paling parah makkukue mega to. Mentari ini seppa silengngi binena siba binena tau e. Makkukue. Ini tenang ke pengalakai aga makkukue. Bahaya. Ini saya ingatkan ini. Yang terakhir saya ingin sampaikan. Makkada iyaro Nabitta, magi nawedding makanja ampena. Ternyata, yakkuregai mettokko ninena pappada nangnge, manini, dena sembarang tau nariang. Siare-are tomatoa uruntuk berhasil anaknya, ternyata usahanya memang luar biasa. Nasaba de tu napanonnoi pammasena Puangnge ko degaga usahata di tolinoe. Engka tomatoa uruntuk, daerah Wajo mato. Makkeda enneng anakku, Ustaz, semuanya sukses dan patuh pada agama Allah. Kaga tagorengi wa? Aga jawabanna? Iya anakku, Ustaz, enneng iya mana timpui. Ambo'na i maksud saya. Tania emma'na. Ambo'na. Apa iya nako nasa timpui, nak? Upattungkeki salawa utimpu anakku. De utimpu reko tania salawa jo bacangi. Alhamdulillah wita barakkana. Sampai naseng anakku, Ustaz, weddinni timpu, apa nake, jangan mi kita, nak. Saya pi suap ki. Kenapa? Saya mau lihat berkahnya salawat. Berkah salawat, enneng anak berhasil. Satu. Jadi, makkumi topa, engka to tomatoa kasi bettana anakna biasa. Dena metta berubah menjadi makanja. Utanaiwi, apa jawabannya? Dena mo na wenni-wenni nak moto ka kasi maddarari terri lo da Puangnge milo doang. Alhamdulillah. Jadi ko engka anatta betta aja mo tapettu rennu. Akkuragaiwi. Dena weddikki makkeda, mapa le anakna yanu ro betta madeceng matoi? Cocok ni. Iyaro anakna te betta madeceng nasaba wenni-wenni moto mattahajju. Ko idi, lomi makkandang ambo'na, engka cara. Deni lo doangengi. Bagaimana bisa? Iye. Jadi ko engka biasa panrita tama, malaki we, milo tulunga gurutta. Tajappengi kasi anakku iye. Seddi maneng akkuraga iyaro. Iye. Cara selanjutnya, anakta seddi to kuraga, patamai pesantrengngi. Apalagi maguke bue, ko tania pesantren magukewe tabe minta maaf, masolangi wijae. Ana tania pesantren, nomor seddi solangi na maguke HP. Tania bana anak lettu tomatoa. Nasolangi HP. Iye. Makanya ada pondok kami, saya selaku pimpinan yayasan di Masepe ada yayasan khusus tahfiz Quran, khusus penghafal Quran, Pak. Engka pole Kendari, engka pole Palu, Makassar dan sebagainya. Anak-anak kita di sana ada 100 orang santri saya, santri kami, khusus penghafal Quran, tidak boleh bawa HP. Makkeda tomatoanna, pikkuni saki mi ka mabbicara, ada HP disiapkan di kantor. Cica siminggu di matelepon anak-anak e. Iya, nasso Juma, antri ni. Engka terang makkeda, "Ma, dui, cappu dui'ku." Purasi, engka terang makkeda, "Muddani ka, Ma," terri cinampo. Apa jadi? Makkumittu perlu tabe. Aja tita manrasa-rasa ko yale saran aja. Aja kamma lebbireng mui idi manrasa-rasa essoewe, na idi napanrasa-rasa baja. Tabe. Saya minta maaf. Iya, ko yale pesantren sibelakki magani. Saya alhamdulillah, terakhir adik saya laki-laki, we, tuli terri kasi indo, kae taterri indo. Engka tita matu wasselena, maguke alhamdulillah. Jadi oleh karena itu, sininna tomatoa malebbiku engkae hadire, ko meloki mite wija-wijatta madeceng, aja tapaja milo doangengi, mancaji to madeceng, apalagi tu idi indoe, degaga pallawangenna siba Puang Allah Ta'ala, paddoangetta tu idi indoe. Lo ri Puang Allah Ta'ala. Ridallah fi ridal walidain. Riona tu Puangnge, taggattungi riona tomatoae. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina Puangnge, taggattungi caina tomatoae. Jadi, ko engka tomatoa tuli manyameng mite wijanna. Wija makkutoro tuli panyameng-nyamengi tomatoanna. De tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi hikmah maulid kepada Bapak Ustadz